Ya, ayo cepetan. Papa, Mama, ini Edo mau ketemu. Ada apa? Saya mau melamar Riana. Punya apa kamu? Tenang, tenang. Saya punya banyak kejutan. Hadiah umroh. Logam mulia. Ikuti Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap tiga. Kirim dua kemasan kosong Hatari plus fotokopi KTP dan nomor handphone. Kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Lebih banyak kesempatan menangnya, lebih banyak hadiahnya. Acara ini dipersembahkan oleh Gebyar Hatari Miliaran Rupiah, berlapis-lapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa yuk. Apa mana? Cari cookies, Kak. Cookies apa? Cookies yang enak kong banyak depe hadiah. Ah, ini masa ngana nintau? Napa dia. Oh, Hatari. Ya iyalah, kan sekarang ada Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap tiga. Betul sekali, Kak, karena banyak sekali depe hadiah, ini dia. Mulai dari uang tunai 250.000 sampai 7 juta setengah. Betul. Terus juga ada logam mulia dari 5 gram sampai 10 gram. Terus ada hadiah utama 20 orang umroh. Betul sekali. Kalau begitu sekarang mari kita orang mau cari kira-kira siapa yang beruntung di episode kali ini. Ayo ikut Bapak. Wits! Ya, dapa lobe. Dapa lobe. Dengan siapa dang ini? Aril. Aril, Bang Boril, respect Bang Boril. Terus melangkah, melupakan. Bukan, ya? Sorry, depe suaranya sama Aril e. Sorry. Nah, ini ada beli Hatari rasa-rasa apa? Ada rasa margarin deng rasa malkis biasa yang original. Paling suka yang mana? Paling suka yang ini, yang margarin. Oh, karena kiapa? Enak, renyah deng gurih. Oh, itu dia, Pak. Apalagi pas colo-colo sore-sore to. Ah, itu dia. Pas ujang-ujang kong siram deng kopi. Cocok sandiri sekali. Ah, ini cocok sekali. Cocok sekali dengan program Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap tiga. Karena memang musti belanja, belanja sebanyak-banyaknya boleh, mar kalau mau kirim nanti supaya dapat hadiah, itu kirim minimal dua bungkus Hatari kemasan 245 gram yang See Hong Puff sama yang Crisp Cracker bisa, Kak? Heeh, yang cream crackers terserah mau warna apa saja ya. Abang Andrew, silakan dengan kuisnya. Pertanyaannya adalah, bagaimana caranya untuk ikut Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap ketiga? A. Kirim di PO Box Hatari, Jakarta 12000, fotokopi KTP plus nomor telepon. Atau B. Kirim foto profil paling ganteng di Instagram. Jawabannya adalah A. Betul! 100 untuk Aril, langsung dapa uang tunai Rp100.000. Terima kasih, Hatari. Ya, sekarang torang akan mo tanya-tanya ke penanggung jawab di toko sini. Nah, Toko Paniki Jaya yang ada di Manado. Ibu sapa? Ibu Fahima. Ibu Fahima. Bu, bagaimana penjualan dari Hatari setelah sekarang ada Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap ketiga? Oh, ini Hatari kan, dia kan memang lancar, tapi pas ada Gebyar ini dia lebih lancar. Oh, lebih lancar. Lebih lancar. Banyak yang babli begitu? Banyak, banyak. Biasanya dorang cari yang paling laku di sini, Bu, yang mana? Yang ini, See Hong ini. Yang See Hong Puff. Uh, mantap. Betul sekali, pas-pas, karena memang, Bu, kalau kirim ini See Hong Puff dua bungkus, heeh, ke PO Box Hatari, Jakarta 12000, boleh mau dapat banyak sekali hadiah. Depe hadiah apa-apa, Andrew? Hadiah itu mulai dari uang tunai Rp250.000 sampai dengan 7 juta setengah. Kong ada lagi logam mulia 5 gram deng 10 gram. Nah, terus juga ada hadiah utama umroh untuk 20 orang pemenang. Nah, makanya jangan lupa, Bu, kirim toh, sapa tau umroh gratis. Ya, itu. Amin. Oke, Ibu, terima kasih. Terima kasih. Sampe baku dapa lagi di Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap tiga, episode selanjutnya. Kita Regina. Kita Andrew. Torang so mo pigi ne. Dadah. Acara ini dipersembahkan oleh Gebyar Hatari Miliaran Rupiah, berlapis-lapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa yuk. Sayang, ayo cepetan. Papa, Mama, ini Edo mau ketemu. Ada apa? Saya mau melamar Riana. Punya apa kamu? Tenang, tenang. Saya punya banyak kejutan. Hadiah umroh. Logam mulia. Ikuti Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap tiga. Kirim dua kemasan kosong Hatari plus fotokopi KTP dan nomor handphone. Kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Lebih banyak kesempatan menangnya, lebih banyak hadiahnya.